Урма баяр бадарааха хоёр талмай. Буряад Уласай болон бүхы гүрэнэй соёлой ажабайдалда удха шанартай үйлэ хэрэг. Репинэй нэрэмжэтэ «Академическая дача» гэһэн зохёохы түбэй таһаг манай нютагай уран зурагай хоёр талмайда байгуулха тухай хэлсээн баталагдаба. Академическая дача — это старейшая дача Союза художников России. Ей 141 год уже. И начиная с Репина, Куинджи и других художников, то есть тут проще назвать тех, кто там не был. И работы, которые написаны там, составляют золотой фонд Русского музея и Третьяковской галереи и других музеев страны. Шэнэ таһагай үндэһэ һуури болохоор байгаалиин, байгууллынгаашье талаар онсо байдалтай уран зурагай талмайнууд шэлэгдэбэ. Минии бодоходо, энэ договор о сотрудничестве гээшэмнай манда хүгжэлтэй байха. Манай олон хүн дээр, олон уран зураашадаар танилсажа, тиигээд лэ эдэшни өөрынгөө сайт дээр, өөрынгөө соцсети юумэ соо хуу гаргаха. Тиихэдэ одоо арт-резиденци «Баргажан Түхэм» бараг алдар нэрэтэй болоно. Шанга нэгэ айлшадые урижа, тэрэ хэһэн бүтээл ехэнь тэндэ үлэхэ, бүхы дэлхэйгээр тараха, хүн зон, олон зон хараха, иимэ һайхан нютаг бии. Тиигээд баһа манай бурхадтнай хүхэ юм ааб даа. Буряадаймнай онсо шэнжэтэй байгаали, соёл, угсаатанай өөрсэ маяг гэхэ мэтэ бүхы уран зураашадай зохёохы ажалые баяжуулхань дамжаггүй. Уран зураашад, тиимэ уладууд ходо, ходо тэрэ манда иигээд һайхан юумэ зураад, иигээд дэлхэйн байдалай һайханиие манда иигээд харуулна ха юм даа. Тиихэдээрээ өөһэдөө иимэ һайхан газар, һайхан юумэ хаража ябахадаараа, өөһэдөө баяжажа, досоогоо иигээд манда иигээд тэрэ һайхан юумэ иигээд харуулна. Тус үйлэ хэрэг Буряад ороной соёлой хүгжэлтын шэнэ шата боложо, манай можо нютагай Оросой мүнөө үеын урлалай гол түбүүдэй нэгэн болохо эрмэлзэлые гэршэлнэ. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.